Ser, frer, zabitan Seselwa, yer United Seychelles ti fer sorti en kominike kot i pe demann gouvernman pour revwar bann desizyon ki tou dernyenman in pran, e sa sirtou i konsern URS, FA4JR e lezot lasistans sosyal. An rezilta sa desizyon, bokou dimoun ozordi pe soufer, bokou fanmir napa en saler lafen dimwan, e bokou zanfan pe al dormi avek zis en repa. United Seychelles i krwar ki sa sitiasyon pa akseptab e ki gouvernman i bezwen entrodwir en nouvo skim ki nou apel en furlough scheme, ki son non se Coronavirus Financial Assistance Scheme. E ki mannyer sa pou marse? Tou bann biznes ki ganny zot net profit par lao 100 milyon roupi par lannen, zot, zot pou anba obligasyon pour pey zot bann travayer ziska Septanm en poursantaz zot saler. Bann pti biznes avek bann dimoun ki ti dan gouvernman ki'n ganny met deor, enkli bann ki ti lo URS, zot, zot ava ganny asiste par en skim parey avek gouvernman. Pe enport ki poursantaz ki ganny servi, fodre pa ki sonm ki en fanmir i antre avek dan lakour i mwens ki 5,800 roupi ki dan minimum wage. Zot ava demande kot pou ganny larzan. Premyerman, olye monte desann aletranze san fer gran keksoz, in ler pour gouvernman konmans fer demars pour budget support avek bann pei zanmi. E dezyenmman, sa 490 milyon roupi ki'n ganny mete dan bidze pour fer bann proze kapital, i dwatet ganny met de kote, e sa larzan servi pour soutenir fanmir ki ozordi pe pas dan bann moman tre difisil. Ser, frer, travayer Seselwa, United Seychelles i debout for obor zot. E ansanm avek zot, nou pou kontinyen lager ki bann aki ki nou'n annan e ki nou'n zwir pa ganny efase par en gouvernman liberal. Mersi.